মায়ের কান্দন যাবজ্জীবন, দুই চাইর মাস বইনের কান্দন রে, ঘরের পরিবারের কান্দন কয়েকদিন পর থাকে না। দুঃখের দরদি আমার জনম দুঃখী মা, দশ মাস ও দশ দিন মায়ে গর্ভে দিলাটাই, রক্ত মাংস খাইয়া আমি ভবে আইলাম ভাই। আব্বা, ধরো, চা খাও। দিছো নি বেটি? জি। ও দেখ, আমি বিয়ালে উঠিয়া যে চা খাইছি না, এখান ভুলি গেছি বেটি। ভুলবায় না নি তে, ইদানিং তোমারে মন মরা মন মরা লাগে। না বেটি, যেদিন যায়, এদিন তো আর ফিরিয়া আয় না বেটি, বয়স তো অনেক হই গেছে। বয়স হইলে আর কিতা অইল বা, এলাই দিশাহারা হই যিতায় নি? দূর বেটি পাগল, দিশাহারা নায়। আচ্ছা, এরে হুন, মাতিছলে নি তোর চাচার লগে? অয় মাতিছি, তাইন কইছইন তাইনর সিটে ঘাটেও যাইতায় না। ই কিতা কস বেটি? তোরে অউ কথা কই দিল নি? অয় বা, মুখর উপরে অউ কথা কই দিছইন, তাইনর দয়া মায়া নাই। দূর বেটি, পারে না, চাচা নানি। এরে, মুখো দয়া মায়া থাকে না, দয়া মায়া থাকে অন্তরো, ইতা থাকে লুকাই। দেখছি রে বাবা, তাইনর কি জাতর মায়া। দূর বেটি, কিতা দেখি লইলে তুই? দেখছি নানি, তাইন চাইন তাইনর ফুয়াইন্তে তোমারে পিটাইলিতা। মাই রে, আল্লায় তারে দুই ফুয়া দিছে, আর অউ দুই ফুয়ার একটু বড়াই করে, করি লাউক। দেখবায় নে, যেলা বাড়াইরা, অলা খেউ লাগবো। দূর বেটি, ইনো খেউ লাগার কিতা? ঘুরি ফিরি আমার ভাতিজাইন না? তুমি খালি ভাতিজাইন ভাতিজাইন করো। ইতা কিতা চাচা দেখইন নি? দেখবো, দেখবো বেটি, এরে হুন। ইতা অখন তার বুঝর ভুলে চলে। ঘুরি ফিরি ভাতিজাইন্তর পাশ টানো। তোমার ভাইয়ে তো তোমারে একবারে দেখতাও পারইন না। হইছে বেটি, বেশি মাতিস না, না করলাম। আমি বেশি মাতরাম না। আচ্ছা, অউ করো, পরে বুঝবায়। যাও, বুঝমু নে। তুমি আর বুঝা লাগছে না। কি গো বাবা, মাতি যদি বুঝে না কেন কিতা মাতছো, কিতা বুঝে না। চলো থাম। ও বেটি, ধরো, কাপ গেছে নে, আমি একটু বারইতাম। ভাইসাব, ওই দেখো, মানুষ ধুমছে কানাডা যাইরা। এক কাজ করো, উঠো। কিতা? আমার তো নানি মাস্টার্স কমপ্লিট করার লেট আছে। তোমারে ফাইলটা রেডি করে দিলাই, তুমি যাও। না বেটা, আমি গেলে ওইটা। বাইরে গেলে তুইও যাইবি, বুঝছস? না, না, তুমি যাও, আমার যাওয়া লেট আছে। আর আব্বারে দিতে হইতো নায়, আব্বারে কইলেও হইতো নায়, আব্বা রাজি হইতা নায়, তুমি যাও। আচ্ছা রে বা, হুন আমার কথা। ফট করে কানাডার স্বপ্ন দেখিস না। যে লাইনো আছি, ওগু আগে শেষ করি। আগে পড়ালেখা শেষ করি। এরপরে বিদেশ যাই আর দেশো থাকি, যে কোনো একটা করমু নে। তারপরেও ভাইসাব, একটা তো দিক লাগতো অইবো নানি? তুমি যাও গিয়া, না করিও না। এই, কিতা বেটাইন? খালি গপ, দুইওগু বইয়া খালি গপ কররায়। দুনিয়ার খবর নাই, খালি দুনিয়া কিলা ঘুরে। আব্বা, গপ কররাম না, আমরা পড়ালেখার বিষয়ে একটু মাতরাম। লেখাপড়া তো আমরাও করছি বেটা, তোমরার লাখান অত চিন্তা করিয়া বেহুশ হইছি না। যেমন আদিল কিলা লেখাপড়া কররা। আব্বা, ইতা কিতা মাতো বা? তার সামনে ফাইনাল এক্সাম। বুঝছি, বুঝছি, খালি পরীক্ষা দিলে হইতো নায়, পেটো তো ভাত দেওয়া লাগবো, পেটো যদি ভাত না থাকে, তে পরীক্ষা কিলা দিতায়? আচ্ছা আব্বা, কউক্কা চাই, পেটো ভাত দিতে হইলে কিতা করা লাগবো? এই, তোরে কইয়া কিতা করতাম? ইদিন তোরে কইলাম বলে একটা সাক্ষী দে, তাও তুই দিতে পারলে না। আব্বা, হুনো চাই, আমি কিতা সাক্ষী দিতাম বা? মিছা সাক্ষী? দেখলাম না কোনতা না। এই, মিছা কি হাছা তুই জানোস নি? তুই সাক্ষী দিতে কইছি, সাক্ষী দিতে। এই, তোমরা দুইওগুরে আমি জিগাই। তোমরা দুইওগু রে কও চাই, আমারে একটা জবাব ভালা করি বুঝাই দিও। তোমরা দুইওগুর নিয়ত কিতা আমারে এখন কও। আব্বা, আপনে কউক্কা আমরা কিতা করতাম? লেখাপড়া বাদ দিয়া আপনার লগে লগে থাকতাম? এই বেটা, হুনো, তোমরা যদি ব্যবসা করতায় চাও, তে আমি ব্যবসা খুলিয়া দিমু, ব্যবসার ব্যবস্থা করিয়া দিমু। তোমরা সাফ সাফ আমারে কও। আব্বা, লেখাপড়া ছাড়িয়া ব্যবসা করতাম না, চাকরি করি ভাত খাইমু। দেখ না রে, কত বড় সাহস, আমার মুখর উপরে উঠিয়া কয় চাকরি করতো। এই হুন, তোমরা যদি ব্যবসা না করো, তে আইজ তনি তোমরার ঘরো ভাত বন্ধ করি দিতাম একবারে। হারামজাদা, কত বড় সাহস। ভাইসাব, ইটা কোন ধরনের ব্যবহার? যা মাতিস না, আব্বার লগে মাততে লাভ নাই। ও ভাইসাব, ভাইসাব। কিতা রে? ও ভাইসাব। কিতা রে ভাই, খাওয়াত আছলাম, কিতা ক চাই? কিতা রে ভাই, ইলা হাউকাইরে কেনে? হাউকাইতাম নায় তে কিতা করতাম? ঘরো তো খাইরায় বইয়া বইয়া। কিতা করলাম রে ভাই হিরণ? ইলা মাতস কেনে ভাইর লগে? তোমার লগে কিলা মাততাম? কিলা মাততাম? তুমি ভাইর নামে কলঙ্ক। দেখো বা হুনো, এই, ইতা কিতা মাতস? আমি আর কিতা করলাম? কিতা করছো নি মানে? যেমন তাইন কোনতা বুঝইন না, ধোয়া তুলসী পাতা। আমার জাগার কাগজর কথা কিতা করলায়? কোন জাগার কাগজর কথা কইরে তুই? দেখো, দেখো, তাইন যেমন আসমান তনি পড়ছইন। বাবায় কিতা 100 আল জমিন থই গেছইন নি? আমি তো বাড়ির কথা মাতরাম, বাড়ির। হিরণ মিয়া, ই কোন ব্যবহার করস আমি বুঝলাম না। আমি আবার জাগার কিতা করলাম? ও বা, অতদিন ধরি যে কইরাম বাড়ি বাট করতাম, ইতা তোমার কান দি ফুটায় না নি? ওই হিরণ, অউ কথা কিতা মাতা লাগে নি রে বা? আমি তোর বড় ভাই, চিল্লাইয়া মাতস। চিল্লাইয়া মাততাম না তে কিতা করতাম কও চাই? তুমি বড় ভাই অইলে কিলা? তুমি একটা ডাকাইত। কিতা এমন ডাকাতি করলাম রে ভাই? বাবায় আর মাইজিয়ে কিতা এমন থইয়া গেছইন গি? খালি বাড়িখান। আল্লায় তো তোরে দুগু ফুয়া দিছে। থইয়া গেছইন না, ভালা অইছে, ভালা অইছে। এখান বাড়ি থইয়া গেছলা, অখানও খাইলতা চাইরায়। আর কিতা কইলে? দুই ফুয়া, দুই ফুয়া তো ইগুন মানুষ নায়, ইগুন একটা গরু, আস্তা গরু। যুদি মানুষ অইতো, তুমারে কত আগেই বাড়িত তনি গর্দনাত ধরি বার করিল নে। কিতা কইলি? ভাতিজাইন্তে আমার গর্দনাত ধরি বার করিতা? ধরাইতাম না তে কিতা করতাম? ধরাইয়াউ ছাড়মু, থুরা বার চাও। কিতা কস রে হিরণ? ভাতিজাইন্তে আমারে পিটতা, আমিও বার চাইতাম? ওই রে, এমন কিতা তোর ক্ষতি করছি রে বা? তুই আমার লগে ই ব্যবহারখান করস। ব্যবহার করতাম না তে কিতা করতাম? হ্যাঁ, মাইজি জীবিত থাকতে কইছলাম, বাড়িখান আমারে বেচিয়া বিদেশ পাঠাও। তুমি তো আমারে বিদেশ পাঠাইলায় না, তুমি আস্তা একটা মুনাফিক। তুমার লগে মাততে ইচ্ছা অর না আমার। মুনাফিক? অয়, অয়, আমি আস্তা একটা মুনাফিক। আস্তা একটা মুনাফিক। হিংসা করছি না রে ভাই, হিংসা করছি না। চিন্তা করছি তুই বিদেশ গেলে গি আমি একলা থাকমু কিলা? আইজ তুই আমারে কইরে আমি মুনাফিক, মুনাফিক। ভাইসাব, কান্দইন না যেন, জানইন তো আপনার ভাই ইলাখান। বইন গো, আমি আমার ভাইরে অত মায়া করি। আইজ আমার ভাই আমার মুখর উপরে কইয়া গেল আমি একটা মুনাফিক। ও ভাইসাব, আপনার ভাইরে বদদোয়া দিন না জানি। বইন গো, বদদোয়া কিলা দিন, অখানও তো আমি চিনি না। আর আমি আমার ভাইরে বদদোয়া দিতাম কেনে? ভাইসাব, আউক্কা চাই, একটা ভাত খাইলিবা নে ঘরো। রাখো বইন। ও, খাওয়াত আছলাম। খাওয়াত আছলাম।